Chyitdap é Wunpaung amyu zo wuì banshoq bang ngui ngon wangzan nyi kó shang gaq. 2022 March lhatsan 5 nyí Laiza TV mai Zaiwa dang é wa ludang pé lé ngo Lahpai Zau Tsan mai shit kyo é ló berá nghut lhê. Rapat hkaù má wa ludang pé gi, KIA eq KPDF gye hpung eq Myen gye gumshan dap pé buk lhum é ludang, Namya wà má Myen gye gumshan dap pé eq Pyithu Sit chómpong gye hpung pé laì é laì lo mungbyu wuì lé sok jep nyi é ludang eq Putao wà má jak xu hpaû hí lé htoq yom lo bê ludang pé lé wó gyo yu râ nghut lhê. Wunpaung Mingdan Changlot gye dap KIA masat 1 dap mó, masat 7 dap zung Putao wà, Sumpyi Yang wà Kyudung Bum má March lhatsan 4 nyí napsun dum 6 hkying kô mai Myen gye gumshan dap eq KIA gye hpung pé buk lhum é nghut lhê. Myen gye gumshan dap gye hpung Sumpyi Yang wà yam, Asi yam, Udang eq KIA Kyudung Bum pé má nyi wun é mù KIA eq KPDF chómpong gye hpung eq hui mù buk lhum lo bê hkyô wó sé yu râ. Haú htâng Myen gye gumshan dap pé wum kat dum chyun doq lo é yanmai nyikáng 12 hkying rahkyam kô jé shoq wum kat buk lhum é hkyô suwún wuì mai wó sé yu râ. Buk lhum nyi é u Myen gye gumshan dap pé Sumpyi Yang wà hkaû shut laknak mó buk háng kat é yanmai wà byu wuì châng zang é hkyô a joq é nghut kôlhang yhum sum yhum hten byoq é hkyô wó sé yu râ. Laì lo bê January lhatsan ra nyí má za Sumpyi Yang wà Shingkan má dap zung nyi é Myen gye gumshan dap pé lé KIA eq KPDF chómpong gye hpung pé ê htim gasat zing yu mù Myen gye gumshan dap pé ahkuî Uwa yam pé má dum nyi wun nyi é nghut mù anum buk lhum nyi é hkyô wó sé yu râ. Hpakan hkyô Namya wà má dap zung nyi é Myen gye gumshan dap Hkamaya 12 dap pé eq Pyithu Sit chómpong mù laì é laì lo mungbyu wuì é modo sanke banshoq lé chi chi chun chun lhom sok jep nyi é hkyô laì é laì lo mungbyu wuì mai wó sé yu râ. Myen gye gumshan dap Hkamaya 12 dap pé eq Pyithu Sit chómpong gyik má shí garo má laì é laì lo mungbyu wuì lé myi jep mù ze ahpung lé sok jep é hkyô, modo sanke banshoq lé lháng sok jep é hkyô pé kut nyi é hkyô lé wà byu rayuq taî râ. Myen gye gumshan dap pé mai hai mù ahkuî lé su laì é laì lo mungbyu wuì lé sok jep nyi é lé rago hkrak a wó sé shi é hkyô, laì é laì lo ahkying pé má le shí gyik má modo mó pé lé myi jep é hkyô, ahkun guq zo mù laì nhang é nghut kôlhang, KIA eq KPDF chómpong gye hpung pé lé Lawa hkyô zup má é gyik eq Kamaing kong ra gyik pé lé ê htim gasat yu é htâng March lhatsan 3 nyí mai gi Namya gyik má napkyo 5 hkying kô mai myinhtang 5 hkying jé shoq gyung htoq mungbyu wuì lé myi jep nyi é hkyô wó sé yu râ. Putao wà má March lhatsan 4 nyí mai jak xu hpaû hí lé htoq yom mù dum ung nyi bê hkyô wà byu wuì mai wó sé yu râ. Putao wà má ahkuî u xu pam í lo mù hpóng ung nyi bê nghut mù laì lo bê ahkying má datsi 1 lita má kyap 8000 ung é nghut kôlhang ahkuî 4000 za dum ung byi nyi bê hkyô wà byu wuì mai wó sé yu râ. Putao wà má laì lo bê lhohkyap gero wum kat buk lhum é yanmai Myitkyina Putao hkyô lé byam myhî to é, u ze eq jak xu pé lé a wó htoq laì é yanmai mungbyu wuì modo sanke eq htoq yong wun râ matú wuihke nye htoq agó hkyak hkyak chi gon chaq é nghut lhê, ahkying hkyit a wó de é hkyô pé lé dut laì lo bê nghut lhê. Putao Myitkyina hkyô lé Wunpaung Mingdan Changlot gye dap KIA eq KPDF pé Myen gye gumshan dap eq buk lhum é ahkying mai February 28 nyí jé shoq myhî to é nghut mù March lhatsan 2 nyí mai ze hto modo eq jak xu modo ra-am lé laì hí nyi bê hkyô wó sé yu râ. Chyitdap é Wunpaung amyu zo wuì ê, Laiza TV mai Zaiwa dang é ludang pé lé bahtoq sum nyí eq bahtoq hkyuq nyí myin Jinghpoq dang é ludang ban shit kyo htâng shit kyo byi nyi zo nghut lhê. Laiza TV lé wú mho byi nyi é chyitdap é Wunpaung amyu zo wuì banshoq bang ngui ngon wangzan nyi kó shang gaq ô.